गुरुकुन तयार कीतोर। कोलासुर, मानको, सुंगल तुर्पो इनु गुरु, गुरुकुन तयार कीसी गोंडवाना भूभागम नगा सिंगार दीप नगा शंभु महादेवल राजल ताकुसे, राज ताकुसे मनेके ओनगा संजे इचविर गुरुर मंतेरु। इद राज्यम नगा मावा गोंडी धर्मये इत्तेके इनके तेलंगाना राष्ट्रम नगा बहनु उंदी संस्कृति बहन ताकना अद्वेसु आदेशम कीतोर। बोरु शंभु महादेवल मावा गोंडी धर्मये इगे ताकना इद विधंगा मंदना इंजेरे मावुरु लालवीर गुरुकुन तयार कीसी मावा भूभागम नगा सार कीसी बतल आता इत्तेके अदे वेसे नेंडु तोल्ले बतल बहन आतायो नेंडु मावा नेकी नियममु इनके मावा उनवलु तिनवलु सेलते गोष्ठी बतल गिर आई मावा बाक्य माता। तोल्ले माकुन पांडी कुपार लिंगो सरी तोहतोरु। मति नेंड गिरे मावुरु पांडी कुपार लिंगुना रूपने मावुरु कुमरा भगवंतराव साहब आई, सेलते महाराज आई, नेंड डगुर डगुर लोकु ऊरु वचले अनुभव मंता। बारी इत्तेके नेंड मावा समाजु, वेल्ले डगुर समाजु, नेंड मावा दुसरो देशातुर बोर आयतेके वातेरु शंभु महादेवनलु नेट वेरी गिरे माकु, माकुनु परेशान कीसेर मंतेरु। इत्ते माकु टावा सेले। मरि बगा सोतेके राम राम, राम राम इंतार। मजे वेर बोर आंदु राम राम, राम बोर आंदु असल? महगा बगन पाटा वेसुड़ी तगा मंता की, साना पाटा तगा मंता की, बगन मरट वारांतट बता। वेहट दादा, मिमेट वेहट। बगने रामु, रामुना बता पाड़ा आंदु असल? ओर बच्चों में न आंदुर, बता सगातुर आंदुर। माकते बते टावा सेले, मी डगुर माने दान तो राम राम इंताट। बोरु, बोर आयते ब्राह्मण मंदानुर उंडे बोर दुसरो जात पर मंदानु। बोरे राम इन्नुर। ऊर बतल इंतेर, नमस्कार इंतेर, उंडे बतगिर इंतेर। पति मरट बारी इंतटु? जय जंगु इंदवच्चु, जय पेरसा पेन इंदवच्चु, उंडे काली कंकाली इंदवच्चु, पद्मलपुरी काको इंदवच्चु। वचले पेनकु मंता। इवकुन सुटकीसी राम नगा सोतटु। ते वोर राम मावोर आंदुर की आयोर? बगन मंदारी, पाटा वेसुड़ी ता मंता, बगन वार्तिटी, पुट्टी पेन ना वार्तिट की, मरमीन गा वार्तिट की, सेलते बगने वार्ता बगन मंता मीकु। बारी इत्तेके, इद बतल आता इत्तेके, शंभु महादेवनल ते, नेट वेरी गिरे, मावा संस्कृति परो, मावा राज्यलकुन परो दाड़ी जरता। बहन जरता इत्तेके, मावा खूब डगुर मत्ता, मावा धर्म, मावा राज्यमु, समदी, वेल्ले डगुर मत्ता, ते वीरकुन बहन भ्रष्ट कियाना इंजेरे, दुसरो देशाल नुरु, आर्युरकु बतल कीतेर इत्तेके, मावा राष्ट्रम नगा, मावा देशम नगा, गोंडवाना भूभागम वासी, माकुन भ्रष्ट कीतेरु। मावा इद आयो, इद इंजेरे, माकुन नेंड वेरी गिरे बोरे वेहचुलु, इमेट इद कंपल्सरी राम इंदना, सेलते इदे पेंदुन पूजा कियाना इंजेर गिरे, नेट वेरी गिरे, बोरे माक वेहमकी। बोरे वेहतेरी, हिंदू वालिर आई, उंडे मुस्लिम वालिर आई, सेलते सिख वालिर आई, फलाना नाटे वासी प्रचारम कीतेरी, कीचुलु, नेट वेरी कीचुलु। पति मरट बाल कीसेर मंतट इत्तेके ऊरा सूड़सी, खाली सूड़सीने मरट तुड़कुरा गिरे पेनकुन पूजा कीसेर मंतटु, उंडे दुसरुरा गिरे पेनकुन पूजा कीसेर मंतटु, नेंडु क्रिश्चियन वालिरगा गिरे, ऊरा पेनकुन गिरे पूजा कीसेर मंतटु। ते बारी हिंद कीसेर मंतटु? माकुन ते नेट वेरी बोरे वासी वेस्ते हलो। बोरे महाराज वायुर नी, बोरे वायुर। मारवता गा बोरे वायुर। अति मरट ऑटोमेटिक अगा नेंगसी मंतटु, नेंडु इनके नेंगमकी इदु कनीसम उंदी 15 सालकु, 12 सालकुना चरित्र आंदु। बहन इत्तेके शंकराचार्य मत्तोरु, उंडे रामानुजाचार्य, वीरु वेल्ले डगु डगुकु गुरुर मत्तेर, ऊर बाल कीतेर इत्तेके, नेंडु वीरा संस्कृति, राज्यम, समदी ताकसेर मंता, ते नेंडु मारटु, असके तोल्ले बहन ब्रिटिश वालिर मा इंडिया ता वासी, माकुन बहन कीतेरो, तान मोदलु मावा राज्यम मत्ता, बोना, कोइतुरा, कोइतुर राज्यम मत्तेके, दुसरुर वासी बहन कीतेर इत्तेके, माकुन भ्रष्ट कीतेर ते, नीति नियमालकु, मरट तिनवालु, उनवालु बताई सेले, मस्तु श्रेष्ठ मत्तटु, अचोर चोकोट मनवलिरकुन माकुन बतल कीतेर इत्तेके, तमवा ताकुसन लासी, इगे महगा वासी, माकुन भ्रष्ट कीसी, नेंडु, नेंड गिरे, ऊराई पालन ताकसेर मंता। नेंड मरट गिरे, इनके वेरी गिरे गुलामगिरी कीसे मंता। बगा गिर दाकट मरट इनके गुलामगिरी मंता। मावा पालन सेले, तेलंगाना राष्ट्र मंता बति मरट गिरे, मावा बताई सेले, भारत देशम नगा बगन सोनिम, कोइतुर आई, बोर गिर आई, आदिवासीक इत्तेके ऊर केड़न केन मंतेर, बारी कीतेर इत्तेके, तोल्ले माकुनु पायवलु, जकवलु, वेल्ले गमत कीतेरी ता। अदेन लासी, नेट वेरी मावा सुधर, सुधर मासेर सेलुरु, सेलते करिवल गिरे, बारी करी सेलुर इत्तेके, माकु भाषा मंता, लिपि मंता, समदी मंता। इनके बगई करितुरु वड़के मंदर। सिंधु नागरिकता, हरप्पा नागरिकता मंता। अगा चित्रलिपिक मनंता। इनके पांडी कुपार लिंगो ये तोल्ले बसके धर्म स्थापना कीतुरु, नेट वेरी गिरे मावुर गुसड़कना रूपमने, कोकना रूपमने। कोक इत्तेके बतल आंदु मीकु वड़की मंदर। ते अवकुन पीसी मरट नालु महना मरट येंदंतट। गुरुन पीसी येंदंतट। ऊर बोर आंदुरु, पांडी कुपार लिंगो आंदुरु। ते अंटी तालगी नेट वेरी मावुर वेडिलकु मावा संस्कृतुन ताकसेर मंतेर इत्तेके ऊरकु ज्ञानम मत्ता काड़किन ताकु सीसेर मंतेर। ते मरटु इदु धर्मतुन बोरे वेस्टुलु, बति वेडिल ताकु सीसेर मंतेरु। वेडिलकु, मावुर वेडिलकुन गि टावा मंता। बाले इत्तेके दुसरो धर्म वालिरु मावा धर्मतुनु नष्टम कीतुरु। अदेन लासी मरटु मावा संस्कृति, मावा बतल मंता ये तान पीसी मुने ताककटु। बारी इत्तेके नेंडु मरटु राम इंजेर मंतट, नाक गिर टावा सेले मत्ता। इद उंदी साल रंड साल नालु नना गे राम राम इनवाले। अरे, समदी पुस्तक चदुवतेके डगु डगुकु, नन्ना इनवाल आयो, डगु साइंटिस्टकु, ऊरु पुरातत्व शास्त्रवेत्तलकु तवकालकु कीतेर। वट्टी रिकम बिगर आधारकने वड़कवाल आयो, खाली तवकालकुनगा मावा चरित्र आधारक मंता। ऊरु डगुर डगुर साइंटिस्टकु, दुसरा देशालकुनूर, इंग्लैंडनूर, ऊरु यूनिवर्सिटीनगा बचले सालकु तान परो परिशोधनलकु रिसर्च कित पदगिरे मीवा इच्चोर डगुर मीवा धर्म मंता, मीवा इच्चोर डगुर पालन ताकता इंजेर ऊर लिहि कीसेर मंतेरु। बती माकु बतल, मरट इनके वेरी गी जातितगा अर्सी मंतट, जातितगा अर्सी मंतट। नेंड पांडी कुपार लिंगु इत्तकी बोनगे टावा सेले, नाके टावा सेले। नेंड उंदी नना साल मेटनल, उंदी 6 महनाल ननगिरे लिंगु इत्ता मावा गुरु इनवल नाकी इंके टावा आसे मंता। बती ननगी वेसलते ऊरु दुसरो धर्मकना ऊरा पेनकु, ऊरा पुस्तकालकु, रामायणम, महाभारतम इवे चदवा। बती नना बसकैते मा इदु सरिदगा वातन अस्केडल ऊरकटाल तेरे मावा वेल्ले डगुर धर्म मंता इनवल नाक इनके अर्थम आता। इनके मावोर डगुर इनके हनुमंतराव महाराज आई, इनके डगुर डगुकु मावोरु बचले अनुभवने लिखितेरु। आतल समाचार, आतल विज्ञान, आतल ज्ञानु नेंडु मावा नाटे, मावा नार नाटे करितुर ऊरगा नेंगलागा बारितेके तम्मु दादालिर मंतेरु। ऊरक समदि टावा मंता, ऊर बस्टाचलूर बतयाचलूर, ऊर करेक्टे मंतेर। ऊर भाषा मंता, संस्कृति मंता, समदि मंता। बारितेके मा दातनुर सोत्तुर बगाई दिल्लीयो हैदराबाद उटनूरो, बेगे सोत्तुर ऊरु नेटकु ऊरकु मा कोया वड़कले गिरे लजन वाटेंग आसे मंता। मावूर कांडिरकु बगाईते सिटिनगा मंतेर, इनके टीचरकु मंतेरु, वेलेटरी टीचरकु मंतेरु उटनूरतगा, बती ऊरकु मावा धर्मता पुनादि बगा मंता, बतल बो इनवल ऊरकु नेट वेरी टावा सेले, करितेर। ऊरगा धन मंता, दौलत मंता, समदि मंता, बती ऊरूर कांडीर उंजी तिंजेरे बगा वेलिसेर मंतेरु। होटलकना वेलिसेर मंतेरु, हैदराबादु इग्गे अगा, अनि ऊर बतल कीसेर मंतेरु। ऊरु कांडीरे अगा तना बापुराव साब वेहताकु बंडिनगयो इग्गेयो अगयो अर्सी सासेर मंतेरु। इद बतल आंदु, सापेना आंदु। इदु बोना सापेना आंदु, मा जंगुबाईना सापेना आंदु, इदु मावोरु लिंगुना सापेना आंदु। बारितेके नेंडु मिमेटु धन वाता इंजेरे पेनदुन बूले मातेर ऊरु, मावा सोंता मावा धर्मतुन बूले मातेर ऊरु। ऊरगा कोता मंदनु, मती ऊरोर कांडी, ऊरोरे कांडी नाडी ओना रोन वोमनुरु। ओना बचले मंतयो अद वोमनुरु। मावोरु भगवंतराव पटेल बस्केट गिरे इद गोष्ठी वेहांतेरु। अदलिंजेरे मिमेटु मावा धर्म, गोंडी धर्म पीसी ताकवेके मीवूर कांडीरु नाडिता मीवा बचलेगी धन दौलत मंदार तानु नाडी वोमंतेरु। ते नेंडु मावा कड़क मुने उटनूरतगा जरगसेर मंता। ऊरूर कांडीर इंके टीचरकु मंतेरु, टीचरकुनूर कांडीरु उनवाडागन मंतेरु, तिनवाडागन मंतेरु। म्हणजे नेंडु इद जनरेशनतगा फर्स्ट जाब बोनक वाता, टीचरकुनके वाता की, तान मोदलते बोनके सेले। मावा इदु मा इंके गवर्नमेंट आई, बदगिर आई। ते ऊरूर कांडीर बतल आयना, आईएएस ऑफिसर आयना, एमपीडीओ आयना, आरडीओ आयना, वरो एमएलए आयना, कमिश्नर आयना। मरि बारि आसे सेलूर ते, ऊरगा कोता मंता की, आयवच्चु की। आतुरु 10 इंके गरीबनोर, मा दातनोर गरीब कांडी मंतोर, ओनु 10 जनतुरकु कोतांग सियाना, कपड़ी सियाना। अरे बापू, निमे अगा सोंजी करिया, हाँ नाक 100000 रुपया वांता ते 1000 रुपया सिम, सेलते 100 रुपया सिम, ईतल बारी मा ऊरगा वासे सेले। पांडी कुपार लिंगो अनि जंगुबाई बतल वेहता, सेवा कियाना। मरट जय सेवा इंतट, इंतट की, सेवा ते बतलु सेवा कियाना, बोन सेवा कियाना, मावा इनके सपोज नना नालु वेन मंगम नादु, मावा नालु वेन सगातगा बोन गिर सेवा कियाना, बोनकु, मावा समाजना सेवा कियाना, नाटना सेवा कियाना, बाइकना सेवा कियाना। बतल इच्चोर डगुर माकु मार्ग वेहतोरु, मावोर पांडी कुपार लिंगो अनि जंगुबाई, सेवा कियाना इंजेरे। अनि नेंडु माकु उद्योगालकु वातांग, बाव वातांग इंजेर मरट बाव कीसेर मंतटु, सेवा कीवकने दुसरा काक सोंजेर मंतटु। बतलु मावोर लिंगो अनि जंगु बतल वेहतोरु, तान सुट कीसी दुसरा काक सोंजेर मंतट। ते नेंडु ईतल उंदी युवतरम नष्टम आसेर मंता, ईतल उंदी युवतरम नष्टम आसेर मंता। ते 100 साल गिरे मरट सुधरम आयवटु, वीरु उद्योगाल वातुरे सुधरम आयवेके, मा दातनुर गरीब बागा सुधरम आनेर। ते ऊरगा बतल मंता, बतई सेले, इत्तेके इनके धर्म सेले ऊरगा। बोनगा उद्योगालकु वातगु, वायु इत्तेके वातुर ऊरगा आई, सेता लीडर मंतेर उंडे, उंडे बोनगा गिरे ऊरगा धर्म सेले, नेम सेले, नेकी सेले, तम्मो पेद्दालक इनके वेहतेरु। आतलु महागा विचार सेले, पांडी कुपार लिंगोना विचार सेले, जंगुबाईना विचार सेले। नेंडु मावोर दीक्षा वाड़तुर ऊरु, बचले ऊरा काम गड़े माता, मीवा नाटेने, मिमेटे, तम्मो चकरेन वेहतेरु। ईतल जागातगा माक येर अर्ता, मा जंगुबाईना कृपाते नेंड इगे येर अर्ता इंजेर माकुन बचले चोकोंडा गोष्ठी। ईतल डगुरु वरो साइंटिस्ट हरियाणा लासी, 4, 5 सालकु, 20, 30 सालकु वोरु यूनिवर्सिटीतगा रिसर्च कींतो। येर बगा मनंता, बतल कियाना, वोनक उंदी पट्टा वायना, डिग्री वायना, बोरो सर्टिफिकेट सियाना। नेंडु इच्चोर डगुर महगा साइंटिस्ट मंतेरु, जंगुबाई साइंटिस्ट आंदु, लिंगो साइंटिस्ट आंदुर, मिमेट गिर साइंटिस्ट आंदिट। नेंडु इच्चोरु बंडदगा येर अर्ता, बगा येर अरने इच्चोरु, इच्चोर डगुर महगा साइंटिस्ट मंतेरु। ते ईतल मावा ज्ञान मता, बसके तोल्लेतल मंता, इनके गिर मंता, बती माकुन भ्रष्ट कीतेरु, बोरु, दुसरूर भ्रष्ट कीतेरु। अदेन लासी मरट इनके बदल आसे मंतट इते माकु खरे मायवने मरटु दुसरा सरितगा होंजेर मंतटु। इदु जंगो लिंगो दीक्षातगा बोर गिर, बचवीर गिरे, करितुर मंदनीर, बोर गिर मंदनीर, रोतुरु, बगटुर गिर मंदनीरु, नेंडु जंगो लिंगो दीक्षातगा वायना, दीक्षा वाटना, नेंडु मावा चरित्रतुन करिकियना। नेंडु तोले बदल मता अदु मरटु नेंडायो नाडितेरे मा वायना इंजेरे ई नना चुडुर कांडिना आंदुरु, बतई तप वड़कतेगेर माफ कीसी मीकुन नना सेलवु येतंतोन। जय सेवा। धन्यवाद।